Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, hamutuk ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. I programa ida-ne'e programa espesiál, tanba ita hakarak atu komemora, no ita hakarak hanoin fila fali ita-nia santus no santa sira, beatu sira hotu, ne'ebé maka Igreja konvida atu selebra, tinan-tinan iha 1 de novembro, koñesidu hanesan Dia de Todos os Santos. I no mós iha dia 2 de novembro, Igreja konvida ita atu komemora, atu selebra loron ba matebian sira ou defuntus fiéis sira hotu ne'ebé mak liu ona ba mundu seluk. Ita hakarak iha dia 1 de novembro, segunda-feira, no mós dia 2 de novembro, terça-feira, tinan, fulan ida-ne'e, novembro, tinan ida-ne'e 2021, leitura sira be ita rona iha Dia dos Santos nian, foti husi primeira leitura mai husi Apocalipse de São João, no segunda leitura mai husi mós livru, ita bele dehan katak leitura da primeira epístola São João nian, i terseira leitura Evanjellu husi ita-nia Jesus Kristu, São Mateus. I leitura tolu ne'ebé maka Igreja oferese mai ita iha Dia de Todos os Santos, atu fó hanoin fila fali mai ita buat ida bolu renovação da vida. Katak iha vida ita ema nian, iha mundu, tipu de peregrinasaun ne'ebé ita halo hamutuk, santu sira ne'ebé mak liu ona uluk ba iha lalehan, sira esperimenta tiha ona Igreja ne'ebé mak triunfa. Ita agora daudaun ne'e iha Igreja ne'ebé mak navega, Igreja ne'ebé mak peregrina. I sira ne'ebé mak sei terus iha purgatóriu, sira ne'ebé mak iha Igreja ne'ebé mak sofrente. Katak ita-nia moris loron ida ohin nian fó mai ita atu hanoin fila fali katak Igreja ne'ebé peregrina, Igreja ne'ebé triunfa, ou Igreja ne'ebé mak sofrente, ou purifikativa, purgatóriu nian, katak ita-nia hamutuk ho Na'i Maromak nia domin, ho Na'i Maromak nia bensaun. Entaun, ohin kuandu ita selebra loron Dia de Todos os Santos, hanoin fila fali katak iha santus barak iha lalehan ne'ebá, sira mós ema hanesan ita. Sira ninia abertura atu kolabora ho Na'i Maromak nia grasa, Na'i Maromak nia domin. Sira testemuña vivu kona-ba Na'i Maromak, Na'i Maromak nia grasa ne'e santifika sira. I ita-nia Igreja é uma igreja santificada. Katak ita-nia peregrinasaun iha mundu ne'e é uma peregrinasaun ne'ebé mak buka hale'et atu santifika malu. Uma igreja santificante, ita bele dehan hanesan ne'e. I Evanjellu ida ohin ko'alia tebes kona-ba buat ida ne'ebé mak dehan katak liafuan xave sira katak se ita hakarak duni hetan ksolok ida rohan-laek ne'e, liafuan xave ida dehan umildade sai hanesan baze, atitude ba ita hotu-hotu hanesan ema Timor no ema katóliku. Se ha'u la iha umildade, se ha'u la iha mentalidade ida haraik an nian, difisil mai ha'u atu moris iha uma vida santifikada nian. Entaun ita husu grasa katak loron ba loron ita bele santifika malu. Ita-nia moris hanesan ema katólika iha kondisaun saida de'it, Na'i Maromak hasoru malu ho ita. I iha festa sira ne'ebé maka ita hanoin matebian sira, santus, ita-nia todos fiéis defuntus sira, matebian sira ne'ebé mak liu ona ba mundu seluk. Igreja Katólika hanorin mai ita hanesan ne'e. Ita sira ne'ebé mak sei iha mundu ne'e, ita reza, husu atu Na'i Maromak haraik perdaun ba sira ne'ebé mak sei terus karik iha purgatóriu, atu bele bá lalais lalehan. I sira iha lalehan mós reza ba sira ne'ebé mak sei terus. Katak orasaun husi mundu nian, orasaun husi lalehan nian, atu hakmaan sala sira ne'ebé mak ita-nia maun-alin sira sei hetan hela, sei terus hela iha purgatóriu. I sira ne'ebé mak iha purgatóriu presiza tebes ita-nia orasaun, presiza tebes bensaun lalehan nian, atu sira bele bá lalais hatama an no prosesu unifikante iha igreja ida glorioza ne'e. Entaun iha igreja modelu tolu ne'e. Igreja peregrina, mak ita sira sei moris iha mundu ne'e, igreja purifikativa, ka sofrente, mak iha ona purgatóriu, i igreja glorioza, mak sira ne'ebé mak iha ona lalehan. Klamar di'ak sira hotu ne'ebé mak iha ona lalehan, hamutuk ho santu no beatu sira hotu, sira moris ona uma igreja triunfa, uma igreja glorioza. Ita husu grasa atu dia 1 de novembro no dia 2 de novembro, loron rua ne'ebé mak labele separa malu. De facto, os santos e os beatos, no mós sira defuntu sira, sira hotu-hotu mesak matebian. Iha matebian balu, defuntus balu, ke kanonizadu, ke beatifikadu, i sira balu lae. Mas sira hotu-hotu ne'ebé mak iha lalehan ona, katak moris iha kondisaun ida ne'ebé mak kondisaun dos santos, kondisaun dos anjos. Sira sai ema ne'ebé mak la habelit an ba ita-nia isin, ita-nia karne ema nian, maibé hametin an uniaun ho Jesus Kristu iha ninia paraízu eternu. Entaun, maluk sira, mai ita medita katak ita-nia moris iha mundu ne'e, mundu ida-ne'e provizóriu. Hanesan tipu de peregrinu, tipu de peregrina, ita la'o hela de'it. Ita-nia moris loloos, mak ita sei hatama an ba igreja glorioza ou igreja triunfa. Entaun dezeju ba imi, atu selebrasaun 1 de novembro, Dia dos Santos, e selebrasaun 2 de novembro, comemoração de todos os fiéis defuntos, fó hanoin fila mai ita katak ita buka atu hadomi malu liután, ho maneira ida umildade, haraik an, i sempre loke an katak Na'i Maromak nia grasa, Na'i Maromak nia domin de'it mak tenke ukun ita-nia fuan. Desejo ba imi boas celebrações, Dia de Todos os Santos e Dia de Todos os Fiéis Defuntos. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.